Tau fakalofa, hofia atu e tau fakalofa ke he ha tautolu a tau mamatua. Mailoga ha tautolu a tau mamatua tupuna he magafaoa. Matua Koveta, fakalofa lahi atu. Matua Fakaako Salatielu, fakalofa lahi atu. Matua takitaki ha tautolu, Brady Kinepule, tau mamatua tupuna he magafaoa, Mac Kinepule e Tuata, fakalofa lahi atu ki a mutolu oti. Tau mamatua ha Tavitoga, tau mamatua ha Laumua, tau mamatua ha Mautama, tau mamatua ha Ikitoemata, Silafai, Vaipala, Ipu, ko hai. Aia, tau mamatua oti he magafaoa, fakalofa lahi atu. Kua atu ke he ha mautolu a matua fifine ko Suma, ke he ha mautolu a fakamatalaaga. Ha mautolu a fakamatalaaga, ko fai fakamatalaaga ai. Tuku atu ke he ha mautolu a koli, taha e koli, taha e lologo fakaoti, ko e nai. Monū! Monū Tagaloa! Fakaaue ke he fakalofa noa he Atua. Kua maeke ia tautolu ke tolotolo mai i kaina nei, ke fakamanatu ai e tau aho ke fakalataha ai e tau magafaoa ha Galiki. Ke he tau mamatua fakafekau kua ha ha i ai, Salatielu, haau a tokoua, mo e ha mua a magafaoa. Mekisesi mo e haau a magafaoa. Ke he takitaki he matakau nei, Pule Riki Nepule, mo e haau a magafaoa. Hofihofi atu e tau fakalofa ki a mutolu oti. Kua eke ni au mo hukui ha mautolu e tau fanau ha Feuaki Tagaloa. Ne fa o mai a mautolu he o mai ko Vivian. Magaaho nei, ko o mai ni a Feuaki. Fakaaue, oue tulutulou, kua tuku mai e lilifu nei ke eke au mo gutu vagahau he tau fanau ha Feuaki he aho nei. Kua fetoko au mo e haaku a tau lafu. Kua oti e tau lafu haaku he tokotoko e au ke fai taha ke tū mo hukui a Feuaki. Ka e taha e mena, lolelole haaku a tugaane ko Lakuloko. Ai mitaki haana tau hui. Matakutaku e haaku a tau lafu, tau kesi, haaku a tau fanau. Ti ko e mena ia kua eke ni au mo hukui ha mautolu. Fakaaue, oue tulutulou ke he aho nei, ha tautolu a fakalatahaaga. Ka to liliu ni ke feleveia foki ka hoko atu ke he ua tau ne toe. Liogi ni ke foaki mai he Atua e tau tino malolō, ke maeke ia tautolu ke liu ke matutaki foki. Fakaaue ke he haaku a tama nei. Kua fa eke ni e ia au mo haana matua, ke eke mo gutu vagahau ke he ha mautolu a magafaoa. Fakaaue ke he haaku a tau kesi, a Safoi, hau he hala loa i Canada ke fakalataha mo mautolu ke he aho nei. Fakaaue ki a koe ma tau kesi. Liogi ni ke he Atua ke moui loa a koe ke liu mai foki, ua tau ne toe mo e ua tau ne toe foki. Pihia e tau kupu kua fakaloaloa atu. Ka e fakaaue, kua feleveia ke he aho nei. Kia leveki mai he Atua ha tautolu a tau fenoga ka liliu atu ke he tau kaina, mamao mo e tata. Ka to liliu ni ke feleveia. To tuku atu ke he ha mautolu a tau fanau